Kagina ka maitu, mga lusud sa tian sia kanu agama Islam, ya ku ba nia mambitiala salkanu sia sa basa na Arab, bi ayyi dzanbin qutilat. Ngin i sabap, ngin i kadupangan nin ka binunu. Su nia ba a bitiala, mga lusud sa tian sia kanu agama Islam, na makaukit i nia sa paidu a tudtulan a makamana-mana, katuntayan tanu u ngin i sabap ka binunu i wata nia. Bi ayyi dzanbin qutilat. Su timpu a paganay, mga lusud sa tian sia kanu agama Islam, fi zamanil jahiliyah, timpu na mga kainurantian. Ya nin mana na kanu timpu a da pan makauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uman i mga tribu, uman i mga pamilya, na pamagasigia silan sa entain i mapia i pamilya nin. Atawa ka entain i makilala a pamilya nin. Sabap lu na na-trace up nilan atawa ka nasima nilan i ya besen a nia pakabinasa sia kanu uman i pamilya, na sabap sa wata a babay. Kagina su babay na amay ka migkasela su wata a babay, na kumua den sa kiug nin. Aden antu na munut den sa mama. Aden antu na kumua sa kaluma nin, sa ma-trespassing nin den su mga lukes nin. Kagina ka maitu na nia ba i nadsima u kadakelan sa mga pamilya. Na ya den pinakapuntus a pakabinasa kanu uman i pamilya, sia kanu pamilya nin, na su wata nin a babay. Na kagina ka su mga pamilya na pamagasigia sa entain i mapia i pamilya nin, a di kabutsengan endu di mabinasa su ngala nu pamilya nin. Na naupakatan u kadakelan kanu mga pamilya i su wata a babay na bunun. Su wata a babay na bunun, na su da pan imbata a wata, na endaw den i kalinin na amay ka matalanged i babay, na bunun den u lukes nin a mama. Na nia ba na nia su isa a paidu a tudtulan a isa a mama a nakauma kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigin, Rasulullah, sia kanu timpu a paganay a da pan makauma su Islam. Ya maitu na da ka pan, tigin, makauma, Rasulullah, na aden, tigin, a nanggula ku a kadupangan a masela a kadupangan. Na ngin, ya basi siksan aku sia, tigin, u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na da makatigel su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inidsa nin i mama nia, na tigin, "Wa ma qissatuka ya rajul?" Ngin ba i nan i tudtulan ba nan, tudtulan anan salka, hey mama, seka a mama na ngin i nanggula nengka ba nan a kadupangan na panudtul ka pan salaki, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia su tudtulan kanu nia ba a mama. Su nia ba a mama na pinanudtul nin kanu Rasulullah i naukit-ukitan nin. Na su nia a mama, mga lusud sa tian sia kanu agama Islam, na aden a kaluma nin, na si kaluma nin na magingay. Na nasanayan nin den atawa ka nalayaman nin kanu ginawa nin i amay ka embata si kaluma nin, na su wata a babay na matalanged i babay su wata nin na bunun nin. Isa a timpu, tigin, a si kaluma ku na magingay. Sia kanu kagingay nin na mangagan den sekanin embata. Na sia kanu entu ba a kutika na linumalakaw su mama lu sa mawatan a dalpa. Ka bamangilay sekanin sa pantialian. Guna sekanin makauli sa walay, na nauma nin si kaluma nin, na endaw i kinauma nin kani kaluma nin na pinalalaguy den i kaluma nin sa tigin, kaluma ku, na nimbata aku den. Ka nailay nin mambu na da den su kasebudan u tian nin. Kaluma ku, tigin, na mimbata aku den. Ugaid na makalidu, tigin, sa ginawa, kagina endaw den i kinambata ku, tigin, na minatay, tigin, su wata, kagina wata, tigin, na babay na da den kaimpati na minatay, tigin, su wata. Na su mama mambu a nia na matantik sa ipebpamagilay-ilay nin i gkalidu a ginawa nin, ugaid na sia kanu pamusungan nin na napia benal i ginawa nin. Ka minatay den i wata nin a babay. Pakangagan ta ka inumanan nin su tudtul nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakauma su 5 ragun. 5 ragun, na aden a nailay nin a wata a babay san sa lipag a walay nin, a pendadalemet san sa lipag a walay nin. Nailay nin na tig'in kaluma ko, na ilay ka pan tig'in i wata nan a babay. Na mana su mapia gid mambu tig'in a wata, manisan gid tig'in a wata. Na tig i kaluma nin, uway ba. Wata nan tig'in na wata na pagubay tanan. Wata na manga taw anan tig'in sa sabala a walay. Na tig'in aday mambu na manisan gid i wata nia, mapia gid tig'in i wata nan. Na mana su pamusungan a mama nia, na mana su masupeg sa wata antu. Na da kapan kambaba i mama nia. Na endaw i kinambaba nin na inangayan nin su wata. Na endaw i kinailay nu wata na inangayan nin su mama. Na dikena besen ka namba a wata na namba su wata nengka. Wata nilan ka inakalan bu u babay si kaluma nin. Asal bu a di nin mapatay. Na masupeg gid i pamusungan nilan a dua. Taman sa pendadalemet silan den a dua. Guna su maitu na minuli den su mama, tig'in mapia gid tig'in kaluma ko i wata nia a babay. Mapia gid tig'in, na ba tig'in ka upama bu tig'in ka da man matay tig'in su wata ta, na mana su maya den ba tig'in i umul'in na 5 lagun. Na tig u babay na uway ba tig'in, tamanan ba tig'in i umul'in. Na tig'in kalinian ko gid i wata nia. Na tig u babay upama ka namba su wata ta. Upama bu tig'in, na ikalimu nengka bun tig'in, sa mana bun ba i kapegkalimu nengka sa saguna ba nia timpu, sa kalinian nengka tig'in? Tig'in uway mambu, idsapa ko tig'in, i kalinian ko tig'in, ikalimu ko benal. Na guna su idsapa na tig u babay benal tig'in, idsapa nengka nan, sa ikalimu nengka tig'in? Tig'in uway. Di nengka bunun? Tig'in panun i katika ko munu sa wata ko. Na guna su maitu na da makatigkel su babay, su sikretu nin ilay ka man a babay na malebud man a babay. Na su sikretu nin kanu pamusungan'in, ama ka mana-mana, na natalanged den kanu pamusungan'in, i di nin den talun kani kaluma nin na nakagemu nin. Na tig'in kaluma ko tig'in na pedtalun ko tig'in salka su benal. Na namba tig'in su wata ta. Kanu timpu tig'in a mimbata ko a da ka sia, na iningay ko tig'in san sa pagubay. Asal bu a di matay. Na nia ko den pidtalu na minatay. Guna su maitu na endaw i kinakineg'un u mama. Na linumudep manem sia kanu pamusungan'in su sakit a ginawa. Ugaid na da den pasipata si kaluma nin. Kagina nalayaman u pamilya. Nalayaman'in den amaingka aden embata a wata a babay na kabinasan sa kanilan. Na kagina ka maitu na linumudep sia kanu pamusungan'in i sakit a ginawa, sa nia nin den pagitungen na panun i kapatay nin sa wata nin. Panun i kabunu nin sa wata nin. Guna su maitu den ba na pedsugay nin den mambu i wata nia ugaid a plastik a kapedsugay. Pebpamagilay-ilay nin bu kani kaluma nin. Guna su maitu na minuli den sekanin sa walay, na tig'in kaluma ko na embalegkasi ka pan tig'in i wata nia sa mapia gid a balegkas. Tig i kaluma nin enduken? Na tig'in tanggiten ko pan tig'in i wata ta nia ka manisan gid man tig'in i wata ta nia, na tanggiten ko pan tig'in sa manga babu nin antu sa sabala. Uway, kagina su manga suled'in, manga pagali nin, na lu sa sabala a dalpa, na tig'in tanggiten ko pan tig'in, na embalegkasi ka tig'in sa mapia a balegkas, ka para mailay nu manga babu nin i wata ta nia na manisan gid. Na napia benal a ginawa ni kaluma nin ka tig'in, tidtu-tidtu a nia nin mana na kalinian gid i ama nin i wata ko nia tig'in. Guna su maitu na midtalaguy den su babay ka kinua nin su balegkas. A pinamili nin den su ngin den a kapia a balegkas. Na guna nin makua su balegkas na pimbalegkasan nin den su wata nin. Na pidtalu nin kani kaluma nin, tig'in kaluma ko, na pia-piani nengka bu tig'in i wata ta nia. Tig'in uway tig'in promise man tig'in kaluma ko. Asal bu man a mailay tig'in a manga pagali nin antu ataw ka manga lukes'in antu i wata ta nia na mapia benal a wata. Guna su maitu na linumalakaw den silan. Guna silan den lalakaw ka pagangay den silan lu sa dalpa antu a pagangayan nilan. Na nia bu i pendalali su babay tig'in kaluma ko, na nan tig'in na salig tig'in salka i nan kaluma ko. Tig'in uway man tig'in salig nia sa laki. Ka wata nengka na wata ko bun man tig'in. Na kalinian nengka na mas kalinian ko pan tig'in i wata nan. Guna su maitu na nakauma silan sia kanu luk u lalan, na aden a nauman nilan a palidi. Kalut a madalem a kalut. Guna nin mailay su kalut a madalem i ig'in na nagagayan su mama. Na tig u wata nginan tig'in ama? Na di den pedtalu si ama nin ka nia nin den pagitungen na panun i kapatay nin sa wata nin. Kagaip i wata nia a babay ka bagilayn nin si ama nin. Na si ama nin na ya penggulan ni ama nin na bagilayn nin su kalut a madalem i ig nin, mapasad nin ilay na ilayn nin manem su wata nin. Ilayn nin su wata nin, ilayn nin manem su kalut. Na ilayn nin su kalut, ilayn nin manem su wata nin. Na nakakenu su wata, tig nin, ama ku. Ya abati, ya abi, ma bika? Tig nin, ngin i kanggulan ka, na tig nin, ama ku? Anzil wa asqik, embaba ku, tig nin, ama ku, san sa ig anan, san sa kalut anan ka kuwayan ku, tig nin, seka sa ig, u basi, tig nin, pakainem ka, tig nin, ama ku. Na di den pedtalu i ama nin a nia. Na ya nin mu pedtengan na ig a nian gu su wata nin. Guna su maitu demba na pakangaganan ta ka su wata. Na tig nin, basi, tig nin, kawaw i lukes ku nia, tig nin. Na minangay den lu sekanin kanu ig. Na pegkua den sekanin sa ig ka ya nin kahanda na pakainemen nin si ama nin. Na guna su makaubay lu kanu kalut a madalem i ig nin, na ya pinggula nu ama nin na kinapetan nu ama nin sa ulu. Guna nin kakapeti sa ulu, na inipusak nin lu kanu kalut a madalem. Endaw i kinapusak nin na nakapamarupug su wata. Na nalat manem i ginawa nin na binangun nin manem sia kanu ig. Na guna nin mabangun na nakadtalu su wata, tig nin, ama ku, ngin i pakaidan ka nia, tig nin, sa laki? Na ipusak nin manem ka lumudep manem salkanin su pamilya antu. A ya nin kakalanggam na makabinasa kanu pamilya nin, makabinasa kanu ngala nin. Ipusak nin manem kanu ig. Malat manem i ginawa nin ka wata nin na matag ya bu pakagemaw na su lima nin. A makapanguaykuay su lima nin. Na ipulu nin manem su wata nin na makadtalu manem su wata, tig nin, ama ku. Na ipusak nin manem. Nia demba su kadtaru nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idzal mau'udatu su'ilat, bi ayyi dzambin qutilat. Amayka, tig u Allahu Ta'ala, su wata a babay na bunun, na ilebeng sa bibiag, idsa, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi ayyi dzambin qutilat, na ngin i sabap nin, ngin i kasalanan nin, ngin i kadusan nin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ilebeng atawa ka imatayan. Na sia tanu ba mailay su nia ba a ayatan sa Suratut Takwir, ika-8 a ayat taman sa ika-9 a ayat. Ngin i kahanda nu nia ba a mama, tig nin, sia ku demba, tig nin, bunun i wata nia. Ka makauli aku, tig nin, sa walay na da a kadupangan ku. Ka ya ku, tig nin, talun kani kaluma ku, na ngin, talung kami lu sa ubay na kalut, na da ku den, tig nin, kaingati na su wata na minatay ka tinumipu kanu kalut. Titu-titu a kapasang malusuk sa tian, sia tanu agama tanu agama Islam. Isumbuk nin manem su wata. Na makapanguaykuay manem su wata. Na ipulu nin manem na makalalis su wata. Na ama ku, tig nin, na salig inan, tig nin, salka nu Allahu Ta'ala. Na ngin, tig nin, i pakaidan ka nia sa laki? Na isumbuk nin manem su wata nin. Na taman sa minatay man su wata. Da den makagaga su wata na minatay. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nakapaguguriang su Rasulullah, kanu kinapanudtul nu entu a mama kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakapaguguriang su Rasulullah, sa ya nin bu nataru, "Law amarani Rabbi an u'aqiba ahadan an fa'latin fa'alaha fil jahiliyati, la'aqabtuka anta awwalan." Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu entu ba a mama a nagistoria salkanin, "Law amarani Rabbi," upama bu, tig nin, ka sugun aku, tig nin, u Kadnan ku, sugun aku nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, upama bu, tig nin, ka isugut sa laki nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Law amarani Rabbi an u'aqiba ahadan," i siksan ku, tig nin, i sakataw a taw, an fa'latin fa'alaha fil jahiliyah, sabap kanu pinggula nilan a binunu nilan su manga wata nilan a bibiag, la'aqabtuka anta awwalan, na seka den, tig nin, mismo i bunun ku, tig nin, a pagang-paganay a bunun ku. Ka ngin den a kawagib su wata nin a babay. Kagina da besen a katagan u manga wata a manga babay. Bi ayyi dzambin qutilat, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i sabap nin ka binunu i wata nin a babay? Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin pidtalu a napanudtul i Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من ولدت له أنثى فلم يئدها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها أدخله الله بها الجنة." رواه أحمد. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i taw a enggan u Allahu Ta'ala sa wata a babay, falam ya'idha, a di nin bunun, tig nin, su wata nin a babay, atawa ka di nin ilebeng su wata nin a babay, walam yuhinha, atawa ka di nin umisen su wata nin a babay, kagina aden antu a manga taw, aden antu na di nin gid kalinian i manga wata nin a manga babay, na aden antu na umisen nin, walam yu'thir waladahu alaiha, upama ka aden a wata nin a mama, na di nin pambidayan ka di nin ilabi su wata nin a mama kanu wata nin a babay, ya nin pakatutuluy nia na magidsan i babay atawa ka mama su wata tanu, na magidsan-idsan i kailay tanu lun. Nya ba i pakatuturun a hadis anan. Wa lam yu'thir waladahu alaiha, di nin ilabi, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so wata nin a mama sia kano wata nin a babai, adkhalahullahu bihal jannah, na pakaludepen sekanin o Allah subhanahu wa ta'ala sa surga, pakaludepen o Allah subhanahu wa ta'ala sa surga, sabap bu ba sa wata anto a babai, a inikalimu nin, a da nin umisa atawa ka da nin pambidaya sia kano wata nin a mama. Na nya ba i ipanginsukuran tano kano Allah subhanahu wa ta'ala, labi den so manga suled ko a manga babai, kagina guna makaoma so agama tano a agama Islam, na inenggan o agama tano a agama Islam sa hurriya so manga babai. Saya maito, na so agama Islam i minenggay sa hurriya sa so manga babai, na dala bun ambidaya niran sia kano manga wata a manga mama. Na kagina ka maito, manga lokes ko atawa ka manga lusud ko sa tiyan sia kano agama Islam. Na nya bon ba i ipagantisan tano nya, nya bon ba i ipagantisan tano nya na manga wata tano nya a manga babai, atawa ka manga ari tano nya a manga babai, ka apia pen o paninindeg tano sia kano jihad, apia pen o pembunua tano, na sekitano na kapakay, aden tano, sekitano na mabager so kapaninindeg tano, atawa ka mabager so paratiaya tano, na makasabot tano den kano agama Islam, ogaid na panon so wata tano a manga babai, so manga maori a tao tano, amay ka so manga wata tano a manga babai, na makagkakaroma den siran sa endaw den san a manga mama nakapon, atawa ka makagkakaroma den siran sa endaw den san a manga mama, aden anto a manga mama na di kena pan manga Muslim. Kailay no man, manga lokes ko, manga lusud ko sa tiyan, opama bo ka kailay tano i gkatamanan a manga wata tano nya atawa ka manga ari nami a manga babai sia sa abroad. Na saguna na pakabtabang siran kano manga lokes iran, ka pakapamag-abroad siran, apia pan ya nin kaden mapasang i sistema atawa ka katamanan niran sa abroad. Ogaid na bedtigeren den so manga wata tano a manga babai, para bo sa rekitano a manga lokes in atawa ka manga lusud in sa tiyan, manga ari nin. Ogaid na ya makarido sa ginawa, na opama bo ka kailay tano man i kanggataran niran ro sa abroad anto, na madakel i manga babai, di kena endaw san a manga babai a nakabpon sa Visayas, Luzon, ka madakel pan i manga babai a manga wata tano a sia den nakabpon mismo sa Mindanao, na aden anto na pembunun niran so wata niran. Katotokawan tano bo na migkagingay ro sa abroad anto. Kagina sabap sa pakat. Ya niran napakat na manga Bisaya. Ya niran napakat a endaw den san a manga mama. Na ngin i puntos o nya ba, na ya bo puntos o nya ba, manga lokes ko, manga lusud ko sa tiyan. Na apia pan sia kano ludep o walay tano, na o di tano bo gapindan so panduan tano sia kano manga wata tano, atawa ka manga ari tano a manga babai, na paliugatan tano bon, atawa ka di tano bo gapindan so panduan tano, apia pan makawatan siran sa rekitano, na mangamatay tano langon, na panon den amay ka da den a migkatabon tano a manga tao a maninindeg sia kano agama tano a agama Islam. Manga tao a ya niran pagungayan, na panon i kaompia o darpa niran, panon i kaompia na manga ijik a manusia iran, na namba so pinamantog o agama tano a agama Islam. Manga tao menem a ya niran pamikalan, na panon i kanggalebek iran sa mawag, na amay ka maoma den man so kapapatay, na makarido sa ginawa ka so manga tao, so manga tao a penggalebek sa mawag, na makarido sa ginawa, ka apia so manga babai a penggalebek sa mawag, na sia kano kinami'raj o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so manga babai tano, na ya madakel a nailay no Rasulullah, na so manga babai, na makarido pan sa ginawa, ka di kena pedtutungen bo siran sa naraka jahannam, ka ya pinakaidan sa kaniran a nailay no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so manga susu niran, na anto den ba i pinagkalendo, ka iniket den sia kano lig iran, na binitin siran san sa puro, na sia sa naraka jahannam, na ngin den i kayaw, manga lokes ko, manga lusud ko sa tiyan, ka amay ka mangilay den so tao sa mainem nin, na ya nin den mainem, na dana, manga dana atawa ka manga marsik den a mainem nin, amay ka mangilay den sa makan, magutem den so tao, na ya nin den makan, na aden a ipakan sa kanin, a sia sa basa na Arab na shajaratuz zaqqum, atawa ka maya unga a kayu a zaqqum, na ya kadtaro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa lau anna qatratan minaz zaqqumi qutirat fi darid dunya la afsadat ala ahlid dunya ma'ayishahum, fa kaifa biman laisa lahu ta'amun illa minaz zaqqum." Rawahut Tirmizi. Upama bo, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a so zaqqum, sagtak bo, tig in, sa pegken anan a zaqqum, a nakapon sa shajaratuz zaqqum, a ipapegkan kano manga tao sa naraka jahannam, na igtak bo, tig in, a sagtakan sia sa dunya, sia den sa intiro a dunya, na mabinasa den so langon-langon o manga kauyagan o manga tao sa dunya. Langon-langon o manga kauyagan niran na mabinasa den, ka sobra pan sa duti, i makadtakan sa sagtak bo ka intiro a dunya na mabinasa den so langon o kauyagan niran. Fa kaifa biman laisa lahu ta'amun illa minaz zaqqum. Na panon den, tig o Rasulullah, so manga tao a dala a gkakan niran ka ya niran bo gkakan a zaqqum, ya niran bo gkakan a namba a ngin den anan a duti a sobra den i kawag in nya. Kagina ka maito, manga lusud ko sa tiyan, manga lokes ko sia kano agama Islam, ikagirek tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pidtaro o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Entain, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, i magirek sa rekanin, atawa ka magirek kano Allah subhanahu wa ta'ala, na baloin sekanin o Allah subhanahu wa ta'ala a makalidas sekanin sia kano langon a manga problema nin, masolve so langon a manga problema nin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.